Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Mami sing khe laithanai yo ang sabimo dei, ang boro haya boideshi yo phai ye chini Bru no jail choh toimo no tuikhouh anaima ba panda wo ang mungha rung ya si ya. Tini yapha wo rang kho poicha bu kroija, rungmo simo bu kroija, achaimo kaham bu kroija, are phi pho aini praing no phathar wo yaphaih ja ye. Tini aini achaimo, aini Bru jati no ham panda sasu de rikhouhmaimo lama de tong no hing ye ang tuikhouh ni hing ye ang ro phainaiha. Tini nrao joto no prathona thori ye phai ja ou. Abo dei yo no nrao joto ha manang ni brouh je Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao nrao prathona khe jamo bai, aini sahka wo Isor kthang boidak dak khe khaphang bai khe samung tang ja ye, tini yo chung tuikhouhlai ye no nal panjra onglai ja ha. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao, bo le ang rungmo bai mai ya, ang simo bai mai ya, aini yakto phaing bai ang maimo ya. Bo le nrao joto ha manang ni brouh ang no nangkhruh ye prathona khe jamo bai, Isor phaing rimo bai ba panda wo se, Isor ni phaing bai ang bung no tuikhouhmai ou. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao, nrao bangma brouh ano comment nai tong ou, tma ni karon no aro wo thanng ye choh a mi, abo no bini mkhu ni je ching yo sikhouh anaima ba panda wo ang taoh wo bung bai kauma salai nai. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, nini mung sa nai ra. Aini mung khe Punjab se yo mung khe, arphuh Aadhaar card wo mung khe Johnson. Johnson ne? Khe nung tongmo para khe bro ni? Naisingpara. Naisingpara. Cha khe nung no police rao de rom la phai, spo le nung no le rom la phai? CBI, cyber crime, brao rom la phai ou, kam tang tong somai yo. Aini case tong mi bo si ya. Ang brao rom ni phai ou skang wo, brao phone khe ou, hing khe ang aini are khe problem tong bo si ya, ang address rao kaham no khe sa nai ou, brao phai rom nai ang oro. Acha khe, nung samung tang tongmo le buktui zaga wo tang tong phuh wo so phai ye brao le rom la phai mi klái? Madurai yo. Madurai yo khe, Madurai khe Chennai de? Chennai state, Tamil Nadu state. Tamil Nadu ni keha district di han ha ne? Abo no. Aboro wo nung khe samung tang tong phuh wo khe phai ye, brao khe nung no rom la phai mi. Khe abo ni rom la ya kho ni skang wo le tma tma problem ong ye nini sahka wo case khemo, tma khemo tongmo le brekhe tongphi thanng mi? Hing khe abo ma khe skang Chennai second lockdown somoi yo kam tang mi, 2020 sing nai bo somoi ni second lockdown. Arphuh wo restaurant ang kam tang ou, ATM card salary beton ni bak yo banai ri yagmo tong ou. Hing khe lockdown pore ong thanng khe kam ma tang ong thanng khe nouh wo re phai thanng khe ATM card painai rao tongphi ou Naisingpara wo. Abo rao no phai ha. Abo aini case tong bo si ya khe tere se ang kam tang no phai phi ya Tamil Nadu state wo. Abo nini ATM card pha ha, abo nini ATM card phamo ni ching yo khe nini case khe ha. Abo are pho nung le bagra le maha pho si ya ma tong le? Bagra le si ya, rang de la na le si ya. Ale pha pai ha, pai ha. Tai bo se ya bo, brao rom pai ya bo, aro ATM hacker hing ya ou, hing khe 6 lakh la ni hing ye ano case khe ha station wo, cyber crime police station wo, Pondicherry. Khe nung le abo 6 lakh ma le koi nung le la le la ya na le? La ya, brao ni aini yakpha ching lanai rao se la de la le si si ya. Je aini yakpha ching lanai rao le sang ni jadou ri ou no, saisu ni jadou. ATM card keha ni brao nung no pha, nini thi pailamo khe brao khe saisu ni jadou ri ye nini yak di tinang tham ne? Chang khe abo ni pore wo sing khe, taoh abo ni khe no nini khe le case klái ye taoh jail choh tongmo khe abo ne? Khe Tamil Nadu wo se nung no ba, nini account bo banao phi yo, Tamil Nadu wo se nung no ba choh phi ya nai kau, brekhe ye Pondicherry wo choh ya mi klái? Abo case khenai rao khe Pondicherry cyber crime wo, tere police station wo khe ongmai ya ni station ktor cyber crime, yamo ma CBI. Aboro khe complain khe ong kha. Ro Pondicherry yo complain khe ongmo ba panda wo nung no khe jail pho, ro Pondicherry yo tuiphem si klái ou ne? Hing khe abo account hacker khe khenai no le taoh krung ye, nini ATM lanai rao no le taoh krung le maha maha pho si le sikhouh ya pho na le? Sikhouh ya pho na. Spo la hing pho si le sikhouh ya pho. Are pho address khe nai khe nini original no tong ba hing khe, nono no mai ya thanng ja ha le? Hacker le khe holder tong mi, passbook aini photo tong ou. Abo ong khe khe ang nono khe de ang khe. Emne dosa maha mai jam si koi ne? Aini mung tong khe na. Acha. Khe nung joma wo jail kláimo le nokha tamsuh so kaha la? Nokha taldouh. Nokha taldouh pura ka thanng ha ne? Borsa tei ha na koi khe. Taoh khe borsa tei kaphi thanng khe taoh wo le case le paisouh no no ha le? Case khe le paisouh ya, mai nai bail order hingmo ma tongphi ou abo ma khe. Baihkhouh mkau ana tini khe. Acha. Release ong ya kho. Khakchang ha khe. Taoh wo ang bung bai interview je lalaimo nrao joto mchipainang nai ye ma choung ou. Takhu rao, khurao, ma rao, pha rao, are ba panda wo bung no romamo ni condition le brekhe ba ye roma mi hing khe, taoh wo je bung bini mkhu nching yo baihkhlai ye bung sa thanngmo, abo dei khe ong bai ye se bung no roma ou. Romamo le tore more khe joto suha nrao nangkhruhphi ja ye nrao prathona khe jamo bai no phaikhlai ye haya bai de si yo. Tini boro ni Tamil rao khano, boro Pondicherry tongnai rao khano saikau pho no mai ya, Hindi pho no mai ya. Je brao ni kau no maha chouh se brao le sa ye tong ou. Khe chung khano brao ni kau bu mai ya, betha khaukchui lai ha. Are phi pho jesa kosto mai phi pho, jesa khaukchui phi pho no problem le pailai nang ha. Taoh wo tre keha problem khe bo se ong ye tong ou, taoh wo khe joto suha rangkho poicha mai bimo bu sring pai ye thanng ha, aro pho hotel se ma tongphai ou. Saha saha gari hire mo bai khe se Central Jail Pondicherry wo thanng thanng ye malai ou. Are ba panda wo joto suha ukil keni ketham lai ye zaima khe thing yo rangkho no sring paikhaoh ye thanng ha. Are ong mi, matro thanngnaima, no thanngnaima khano keni ni thanngnai nang ye tong ou. Bung pho no kha borsa tui jail choh ye tongmo ta tei wo, no huh thanngmai ya ni bihih bsa bai, mma-mpha bai kha thanngmo ni karon wo pho no no thanngnai nang tong ou. Khe bung thanng khe bo ang ma thanng ya, ang thanng khe bo bung ma thanng ya se taoh wo ong ye tong ou. Khe ang se judi ro wo tongphi ya nai pho, ale maha samung pho company rao wo join ye tangnai pho, ale maha bo rungmo kroi. Je ang rungmo no tmai khe washing rao wo plate, being mai chapaimo plate rao no suto nai maha chouh sang le rung ye tong ou. Khe ang pho being chapaimo plate rao sa suto nai le sa slái phi ou, ong ba panda wo takhu rao, khurao, ma rao, pha rao. Tini train general wo ka thanngphi ya nai pho ong thou, je ja pho ong thou, takhu rao, khurao, ma rao, pha rao, taoh wo nrao ni uaingsouhmungma, nrao ni nangkhruhmo ma chung nang ye tong ou. Mani sing khe keni noi nouh thanngmai naima ba panda wo. Are ong mi, je jon bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao uaingsouh ye, nrao tini jati thanng hangmo dei, paithang thanng hangmo dei, nrao khoha pho ong thou, khongnoi pho ong thou, nrao ni rangkho poicha help nang ye tong ou. Nouh thanngma gari bara kroi thanng jam bao ye, joto suh mai bo pai thanng jam bao ye, ong bao ye, ang taoh wo nrao no boro wo tola wo aini Google Pay number ri ye toinai. Uaingsouh ye, nrao khoha pho ong thou, khongnoi pho ong thou, kau kroi je nrao damai bising boro wo ri ye, nangkhruh naima ba panda wo nrao ni uaingsouhmung, nrao ni nangkhruhmo ma, ma saing jam se ong ha.